สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้เพชรพาคุณผู้ชมแอ่วงานประเพณีออกหว่า ออกหว่าเป๋นงานประเพณีออกพรรษาต๋ามความเจื้อของจาวอำเภอแม่สะเรียงเนาะเจ้า โดยกำว่าออกหว่าหมายเถิงก๋านออกจากฤดูฝน โดยงานประเพณีออกหว่าของจาวอำเภอแม่สะเรียง ตี้อยู่ต่างถิ่น เปิ้นก็จะปิ๊กมาตี้บ้านเกิดหรือภูมิลำเนา เพื่อตี้จะมาทำบุญแล้วก็ฮ่วมงานประเพณีออกหว่ากับครอบครัว โดยจะมีก๋านตักบาตรพระสงฆ์ตี้หน้าบ้านของตั๋วเก่า ในเวลาตี๋ 4 ตลอด 3 วันเลยเจ้า แต่ในค่ำคืนนี้นั้น จากตี้เปิ้นมีพิธีเปิดตี้วัดศรีบุญเรืองเนาะเจ้า เพชรก็ได้ฮับเกียรติไปเป๋นพิธีกรในวันเปิดแล้ว และวันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆ ประเพณีตี้งดงามมีมาอย่างต่อเนื่อง เพชรก็เลยอยากนำมาเสนอเปื้อนๆ เนาะเจ้า จะได้ชักชวนกั๋นมาแอ่วมาผ่อมากอยเจ้า อันนี้เฮาจะหันว่ามีเสื้องามๆ เนาะเจ้า ผ้าเนื้อดีขนาดเลยเนาะเจ้า ตี้ตางคณะศรัทธาวัดเปิ้นแป๋งมาไว้หื้อ สำหรับใผอยากได้เสื้อเป๋นตี้ระลึกเนาะเจ้า ของวัดศรีบุญเรือง ตั๋วละ 100 บาทเต้าอั้นเนาะเจ้า ปู๋จาได้เนาะ นอกจากนี้ก็มีโคมงามๆ เนาะเจ้า ถ้าเฮาบริจาคเงิน 199 บาทเนาะเจ้า จ้วยก้าไฟ วัด เฮาจะได้โคมงามๆ โคมออกหว่าจากวัดศรีบุญเรืองไปเป๋นตี้ระลึกตวยเนาะเจ้าเนาะ หันก็ว่าในความงดงามเนาะเจ้า มีอะไรตี้แบ่งปัน แล้วก็ทำหื้อเฮาได้มีความระลึกนึกถึงอยู่เสมอๆ เนาะเจ้า เจ้า นอกจากนี้เจ้า ในงานเปิ้นก็จะมีในเรื่องของของกิ๋นเนาะเจ้า ก๋านมั่วครัวฮอม ขายก็ถูกตวยเนาะเจ้า 10 บาท 20 บาทเต้าอั้นเนาะเจ้า เนาะ จะเป๋นขนมเส้น น้ำเงี้ยว เนาะ จะเป๋นของกิ๋นอะหยังตี้อยากกิ๋น แวะผ่อกอยได้เน้อ เจ้า ในงานออกหว่ากู้ๆ ปี๋เลยเจ้า จะมีตี้วัดศรีบุญเรืองนี้ขึ้นจื้อเหลือเปิ้น ก็เลยอยากจะเจิญจวนเนาะเจ้า ใผตี้ยังกึ๊ดบ่ออกว่า ช่วงนี้จะไปแอ่วตี้ไหนตังใดเนาะเจ้า ขอเจิญเน้อ แอ่วเทศกาลออกหว่าประเพณีออกพรรษา อำเภอแม่สะเรียง แอ่วม่วนได้บุญตวยเนาะเจ้า เอาละ โอกาสหน้าเพชรจะปาคุณผู้ชมไปแอ่วตวยแหม สำหรับวันนี้ขอขอบคุณจ๊าดนัก สวัสดีเจ้า